Jans klee Stökske, dat han ich noe zelfs ouch opjesjreve. Heini, sjleefs te al? Lasses Anton, also miene Pap, soll, wie die aw Lü emma vertèlt han, in de Jugend Theaterspeler jewees zeen. Vliegs han ich ouch jet van häöm jeërf doavan. Theater woort op Langbrook al aan 't Eng van 't 19e Johrhungert jespeeld. Dat dinge de Schötte, of later ouch 't Tromderkops, wo ich ouch es junge Borsch al ins mitjespeeld han. Wie de Einakter Heini, sjleefs te al aasjteng, mós Pap doch Heini spele. Un in dat Stökske mós ouch jesjnorkt weere. Et woar in de Oost, un Pap woar mit Peerd un Kar in 't Feld. Doa woar e noe jans alleen, un e dacht sich, hie kann ich jod onjestürt dat Sjnorke üwe. Hee satt sich, dat Peerd kreeg der Muulsak aajedoan un die Stiepe van die Kar woorte opjestellt. Pap satt sich an ene Korhoop un fong an te sjnorke, su laut wie hee mer kós. Dat Peerd spitzde die Ohre, verwierde sich, fong mit de Hoof an te stampe un leep in ene Karrier mit de Kar un mit dat jans Jedöns owendrop op Krützrohr aan. Kort an de Rengorve hät man dat Deer doa op ens weer kónne effange. Dat woar dat Sjlöss van Heini, sjleefs.